Nebukednezar, ha ju Babilonrü kiulongthsürü, Thrünpuhnü she kilangshe, alomi mihtsürü she kilangshe King of Kings de tha mükheah Thrünpuhnü. King of Kings de kiulongthsürübo alala kheaknü kiulongthsürü de thakhi ju Thrünpuh langa, Jisu langa de nü, ju kheak kio wa püpürü King of Kings de alomi ching she müla. Tha Thrünpuhnü o King of Kings de ajikhi, kiulongthsürübo alala kheaknü kiulongthsübo de ajikhi, ha ju Nebukednezar ha ju ashe Thrünpuhnü mokhit ki khülang lakheah. Jihudarü yung api Israelrü yung, tütüshe Thrünpuhnü mokhit ki, lümlung lakhi, sühmüh lakhi, alomi alala kangkur kuk alu de akhi, kiulongthsürü alala yo kurung kheak kiulongthsürü de ajikhi, Thrünpuhnü api kilim title junangde ajikhi. Nebukednezar ha ju ashe junangde alakheah. Tütüshe apinü kim khülang ching, apinü junangde Thrünpuhnü sühmüh jihkhi, Thrünpuhnü api kilim power, rünre, alomi alala api khah ching yuk jihkhi, jurü alala sü api tsü, jurü atsünü jinsa de mükuk de ju hanbah, api yo terrace kheak ki to cho. Sadam kheak to. Api yam palace zünbah le ju ku kheak, terrace kheak künde kibah le, kheahbah le Babilonrü kiulongthsü alomi alala junangde, pura chinjin akheahbah, apa, apa, apa. Harü ha alala ha Thrünpuhnü sühmüh jihkhi sü müyabah do. Harü ha alala ha, ha tükhüh zünü zola ha, ha ju Babilon kiuto ha tükhüh züdakde la ha, I sühmühnü do de. Lümde jude thade alipchoki amün chingnü ju thiyu müthakamide, thiyu jude thacho, ha ju a I sühmühnü de müthakamide amün kheak jude kide alümlung tsükthua lo ajikheah Thrünpuhnü do. Jude thade alipchoki lümlung kide powerful, kide sühmüh lakhi mihtsürü alümlung yu thade, o harü alala inü thsükheabah do de. Ju thade alipchoki amün chingnü thiyu müthakamide, while he was still speaking do, ju thade alipchokinü müthakamide alümlung tsü loabah jihdo Thrünpuhnü. Tümüde lümlung yo author ajihbo ju, lümlung ju Atungpuh kilimnü arücho, wisdom comes from the Lord do. Atungpuh kilimnü lümlung arücho. Lümlung ju mihtsürünü gain thsükhi, mihtsürünü amülo khiung. Tütüshe mükheahmudu education bo ju khide alabah kukla, mihtsürü shonü thulobah kukla, mükheahmudu ju do. Tüshe lümlung ha ju a Thrünpuh kilim lang arücho, püpürü she müla, she kilimnü mar lümlung. Junangde api Thrünpuh kilimnü jihkhi lümlung shu ahoribah, kükheangde, o ha alala ha I sühmühnü do de thsükhi tsükthua alümlung tsü loabah jihshe kheaka. Tümü kam kheak api tsü, moshi kam do. Atsütsünü api moshi tsütsü kambah le anambo moshibo jakjak ajubo akhiukbah le atsü khiung. Tütüshe moshi yo mentality kambah do api, alümlung kukhiuk ju moshi kambah do. Do, rimkiu kheak audunü amükhung yam aün jingla harübo kheakla, rimkiu tsühbah kam tankihdo kheaka do. Judükhüh api yo kiulongthsü binkiu ching api sadam kheak, api yo tsühyungbe dükhüm kheak, akebe akebe shi u nübo lüpdükhi thsakhama akebe akebe lang junangde kiulongthsürü jimbung tsü de binki lümlung tsü loabah jihshe moshi lümlung kambah, moshi kukhiuk kambah do. Isanü mihtsürü khürü anikhitbah kheak kukhi ya nirü kukhiuk a de cho do, nirü abünrü atang do, nirü kukhiuk, moshi kukhiuk kambah do api. Junangde kambah le sangrung züka tsüde thsacho, api yo guardbo tsü, api yo PSbo tsü do, tümü lümbah labah. Arünü jude kheahde api tsü kükheangde kinü ajipkinü, api tsünü moshi jakjak kambahbah kheaka, api tsü kukninga rimbo tsü de junangde atsübah kam, ainkebo shuhkihde kam 7 de cho. Kam 7 api yo soldierbo ju lüshuhbah yungsho thsüshuhbah küdeshe atsübah labah, bahbah tsüanü mütsü api yo kiulongthsürü do. Tümü thsüanü mütsü, jim hanbah kibanü moshinü kasü mihtsürü jim tsühbah do, mülatsan thsat, rim lang tsü de thsakhi kide api yo bonungrobo she küpkukbah labah kukla. Tüshe api ju lümlung tümü müla kheaka, moshi kambah junangde rim tsühyungde thsübah kam 7 junangde moshi kambah thsakhi anam chindo do. Atam tsünü moshi kamkhüla, api tsü anam thsü atamnü kibah, moshi thsü anam mükihchoh do. Tüshe anam thsü atamnü müki, moshi kamdo tüshe mihtsürü tsütsü api ju bangjoa. Tütüshe api tsü kimki rim ching junangde ainke shuhkihde, phürimbo ainkebo shuhkihde, tsüng anya jipde kam 7 thsü thsakhinü, anambo tsü moshi nangde chindarüdo kheaka do. Anambo chindo. Junangde ainke shuhkihde atsüchoki, junangde thsübah thüning lim atsü abinki akheah she, jutu thsüki Thrünpuh kheahrak kheah jihkhi thsükhinü, thüning lim abinki akheah akheahde lümlung Thrünpuhnü api kilim jihlodo do. Ju yamnü api Thrünpuh wüntrerü khülang Babylonrü kiulongthsürü khülang lakheah. Daniel, Shadrak, Meshak, Abednego harübo ha junangde ramde azürü ajipjipbo to ha ching müngande thachoh. Harübo ro ram hambah akheah. Daniel, Ezekiel, Shadrak, Meshak, Abednego to harü athününgtsüngbo ha junangde Israelrübo Jihudarü ramde akheah. Jurübo junangde jurü kim ching Nebukednezar ha kiulongthsürü khülang la, Thrünpuh wüntrerü khülang lakheah. To, jumonü Thrünpuhnü nü kiulongthsü a junangde suna statue khülang hokheah to, inü gimkhürü ching kheanlo hobah. Junangde nü kiulongthsü ju suna kiulongthsü akuro, akuro ju suna statue khülang, akuro sunanü junangde abang ju silver, bronze to junangde akibah le amüpü kheak Thrünpuh rü lungnü akinü kingbah le nyubah shihkhi. Ju hokhi tümü mütsanade khide dreda sürchoki junangde Danielnü akuro ju nü kiulongthsü de, nü Nebukednezar nü kiulongthsü de thakhi, api kim ching sunanü kiulongthsükhi kim junangde mihtsürü alalanü wüntre jihkhi kiulongthsürü khülang lakheah. Jumonü ha ching isanü, inü isa bolung thange de alümkhi, Thrünpuhnü isa kilim lümlung jihkhi. Isa kiulong dothsürübo thsang, mürü mim thsang, tüsho junangde Thrünpuh rhimorübo thsang, publicbo thsang, tümü tümü khunung ching limberübo thsang, yantsarübo thsang to, lüpdükhi isa alala kilim Thrünpuhnü lümlung ha ju ha nünü mülo khiung. Lümlung ju nü kilimnü nü mürangde kheakhinü arü khiung lümlung ju. Mükheahmudu ju am nünü mülo do. Tütüshe lümlung sühmüh Thrünpuh kilimnü arükheah. Jumonü ju Thrünpuhnü jihkhi lümlung sühmüh hanbah le Samson kilim alala kheaknü sühmüh larü api kilim jihshe misuse api langrü shelo awakhi junangde isanü mülabea de. Tüsho alala kheaknü lümlung larü Solomon kilim lümlung jihshe apinü junangde khiungkerübo handarünü Jerusalem khide amüsüh holy city defile de münyanü wajihkheah. Holy city amüsüh yam junangde münyanü wajihdo. Junangde isa mülanü de. Tütüshe Paul rhangdung. Paul she api rhangdung atanki ching khide api degree mahne mahsam, secular degree she, theology degree she lüpdükhi api hanbah le ju sühmüh kheak tüsünü ngübah le lado. Thrünpuh küyimki Jisu Khrista api Damascus limro ching shorukheanü api aninibe khülang kambah le, o Thrünpuh, I makhachoki lang Thrünpuh ju alü lümlung la, I sühmüh mülachoki Thrünpuh lang sühmüh la de junangde apinü api doksüchoki she Thrünpuh kilim makshe jihkuk de. Api thsünü de api pang ching ayang amüneannü yukjihkhi. Ju tamkhüntamnübah le Thrünpuhnü mülo je, I mihmüthsümnü thsungkheaknü suda la de choki apinü asühde celebrate. Rangkiamde isanü thünio niochowa to. Junangde birthday celebrate thsükhi nangde apinü ha ju Paul hanü api doksü celebrate thsükheah. Isanü yamkhün kamkhi celebrate thsüdo. Tüsho junangde lüpdükhi isanü atsa atsa isanü celebrate thsücho. Junangde Paul hanü api yo doksü, api yo thsünü, api kheak mülakhi, thsünükhi, lümthsünü alala kheak apinü celebrate thsüde asühde thünio niode alakheah. Junangde isa akinrü tsührübo, isanü thsülashe junangde isa ha kiu mihmih tsührübo, isa kilim Thrünpuhnü lümlung jihdo. Mükheahmudurübo she ahihkhüh khiukcho. Ju mükheahmudu yimkhi ju, mükheahmudu ngükhi ju tümünü ngükheah, lümlungnü ngükheah. Lümlung mülakhüh la api ju mükheahmudu tümü chingnü ngübah. I ju I lümlung mülakhüh la, Thrünpuhnü lümlung ju müjihkhüh la inü tümü mükheahmudu ngübah do. Lümlung ju akhuhbea, Thrünpuh kilimnü jihkhi lümlung ju akhuhbea. Jumonü isanü Thrünpuhnü isa kilim lümlung jihkhi. Wisdom comes from the Lord do. Atungpuh kilimnü arükhi lümlung ju isanü hanbah le, isa rhimo lüpdükhi ching isanü isa rhangdung chinthrüm alala